It is a grind, massakkut, but more of that. Wow. God, it looks epic. No, come on. Oh, very good. Ullumikkut pingasunngorneq. Ullut marluinnanngorpoq aallarnissatsinnut. Kinguaattunngikkutta taava. I don't wanna jinx it. Yeah, I know, because we are on a tight schedule. Ulloq taanna. Trænerniaraluarama ullumikkut trænerinngitsoorpunga. Ullut sisamat, tallimat, pingasut. Daily vlogs and daily training is hard. God damn, taamaattumik pausimussimallugu ullumikkut. So we're gonna do just that. Fuffeqqanoornerivi. Seqqartajaartarsiinuka. Unaana suna? Ullaakkorsiutit seqqannginnerussaaq. Ja, una aamma suna. Kaffi. No. Imaassinnaagami ila aana paqsakui tassanit. Who cares about normal breakfast, right? No, ullumikkut allatulaaq ullaakkorsiorniarpunga. Asu. What the fuck? Oh, Nick. Feels weird to chop it off. Okay, suliartulerlunga. Opa. No. Kiisami uteqqammerpunga to my little lair. Lair isumaqarpoq soorlu. Soorlu the bat cave. So this is my bat cave. Katiteri, katiteri. Timerpaajumaani sinnaasarpunga. Kiserrama. Doing the things I need to do. Wow. Osunut tungujortualia. Atutung. Hey. No, ullumikkut naammassiniartussaassaaq Senior Wow Wow intro tassa. Aamma piffissaqalaarniassuunga Junior Wow Wowip aallartittariaasia. Ajoquteqanngikkaluarpoq nipilersuut aamma ilisarnartorujuuvoq. Kisianni misigisuaana nutartilaarusullugit. So we're gonna do just that ullumikkut. As ulapai. Looks scary. Trænerinngitsoorpunga. Qasunermut. I can't believe it's Casey Neistat. Ullut sassunnerit. Nej, sassunnerit. Siga gioffangaissu sassunnerujuun vlogit. Ullut tamaviisa saqqummiussavara immikkullu suliffeqarfiuteqarluni trænertarniarlunilu ilaqutaqarlunilu. Si iffa massakkut qasuguma. And I'm just working. Qanorli Casey qasutigaa taamani. Kisianni neriuppunga ukiut tallimat iluanni taamatut. Neriuppunga ukiut tallimat iluanni taamatuinnaq sulilissallunga. Taamatut tassami. Soorlu ataavartumik sulisinnaalernissaa, doing the things that I love. Doing the grind. The grind. The grind. It is a grind, massakkut. But more of that. 12 seconds later, taqqama Qanorumi immiusserpalupput. Sisamat qaangeqqammerpaa suliassaqarlunga ippassaq vlogi aana katiterujoorpoq. Naammassereerutta teleporterumaarpugut. Immaqa pausinimut. Let's see about that. Upa, that was an interesting cut. No. Innanngilaq taava piareersaatit kingulliit. Soorlu. Lakkuuterniutaa pre-workout. Naammassereeraanngorlugit suna tamaat. Maavia piareersarlugu. Kiisami soorlu. Ullut tamaviisa. Vlogiliornermut taavalu. Qanoq-una. Trænertarneq soorlu. Angummakkiartuaartoq. Timinnut. Saarngereerlattaalerlugu malugileriga. Timikkut. Ribbiini massuummi iluatigut. Attanngoruna. Nalaasaaqqammertunga allatut ajornalermat. Because I really, really had to. Taamaallugu vlogi katitinngitsoorpoq ullumikkut. In time. But there's not to in the chew. That is it for today. Ullumikkut trænerinngitsoorluta. It's okay. Oh, really tired. Saarngerisalerpugut kiisa. Taama ilaa oqarsinnaagaluarpoq Juansi ullormi ataaseq vlogiliunngilaaraluaruit ajunngilaq. Soorunami ajunngilaq. But the grind. It's the grind. It's the game. Det handler om at være kreativ. Det handler om at være qamanngaanneertariaqarpoq. Taava qamanngaanniinngippat, if it's not from in here, why are you even doing it? Tassami ukua suliarineq ajorpakka tusaamasanngorniarlunga. It was never the goal. Videoliortarpunga nuannarigakku imaanngitsoq nersualaarneqarusukkama. Arlaannilluunniit. I get to do it every day. Illit suna, what do you get to do every day? Illit ullormiit ullormut pisartakkatit nuannaraagit. What keeps you going? Uanga filmiliorneq, assiliineq, entertain. Motivate, inspire, help. Taakku tamaasa nuannarigakkit. The game itself. The question is, what keeps you going? Qujanarsuaq isiginnaalaarsinnaagavit, piffissaminnguit uunga atulaarsinnaagakku. Neriuppungalu ulluinnarni tamatorsimit vlog tullissaani takoqqikkumaarpugut.